Iya, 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 iya. Panalu lagi hang channel YouTube ku, Lengan Hengau. Andrau ina aku jadi wartawan, aku nunti hampe kawan hengau ku kata-kata hampe mantan ni. Naun penasaran inun jawaban kawan hengau ku? Tonton video ni dulu. Kata-kata hampe mantan. Mantan, hancur atei kawahtanan. Hancur atei kawahtanan. Kata-kata hampe mantan. Mantan, wanu dasar mahelo. Kata-kata hampe mantan. Mantan, iru dasar sahut utusan teka Tuhan. Jomblo tidak dosa, tapi sekali dapat, dapat yang dari Tuhan. Kata-kata hampe mantan. Mantan. Sika sebekas ke jua babi tek je. Kata-kata hampe mantan. Mantan, mahanang atei ku di awah tanah. Mahanang atei ku di awah tanah. Kata-kata hampe mantan. Mantan. Jangankan mantan, bekas gin mahi. Kata-kata hampe mantan. Kata-kata hampe mantan. Sisanya kitung nanam ni. Kata-kata hampe mantan. Bangsat. Emang kamu dasar lonte, bajingan, gak cukup sate kontol. Emang mantan bangsat, emang mantan bangsat, bajingan. Iya, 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 iya. Makasih sahut nonton video ku. Ada ada pakitung subscribe, like and comment, dan share hampe kawan hengau takam. Dan amun tebus hampe di meja tuh penonton aku ngulah video ni. Jawaban teka kawan hengau ku isabab.